राख्या लीलो राख्या, राख्या लीलो राख्या, पप्पू भैया राखी वाला, राख्या लीलो बढ़िया, कम भाव ती लीने ज्यादा भाव की फैंसी, सब तरह की राख्या। आओ, आओ, आओ दुकान पे आओ, एक बार सेवा को अवसर जरूर दो। बेस्ट राख्या, बिल्कुल अच्छे दामों में, कम दामों में, अच्छी राख्या, फैंसी राख्या, डिजाइनदार वाली राख्या, सभी राख्या उपलब्ध है। आओ, आओ, राख्या ली जाओ। फैंसी ती लीने सब बॉर्डर वाली, सब कुछ उपलब्ध है अपने यहाँ। आओ, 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 राख्या ली जाओ। का भाई, राख्या कितरी दी रो? सब तरह की राख्या है, आपके कसी चाहिए? कतरा तक की चाहिए? कसी चाहिए न्यू बताओ आप। हाँ, आपणे तो सस्ती वारी दई दो। कसी कसी, ये ऊपर लटकी कतरा तक की? ये ऊपर लटकी री, ये तो है 60 रुपया को एक गुच्छो। कसो भी ले लो आप, 60 रुपया को एक गुच्छो है। ने ई रेटा पड़ी कई नाम ई, हीरा वारी ने, कांच वारी ने, रुद्राक्ष वारी ने, ये कतरा की? ये है 50 रुपया की। 50 रुपया की? 50 रुपया में पूरो पैकेट? हाँ, हाँ, 50 रुपया में पूरो पैकेट के। 50 रुपया की एक राखी। ओ मोरा बाप, काई राख्या का भाव है के ई कई पेट्रोल का भाव है? घणी महंगी दे रा यार थी, सस्ती दो यार। सस्ती आपणे यहाँ नी मिलेगा, पर मिलेगा तो फिर वसी क्वालिटी नी मिलेगा। हाँ, पेला कई दूँ मु। हाँ, दई दो, आपणे तो राखी मनानी है। राखी को मतलब कई है कि भाई बेन एक दूसरा के डोरो बांधे। और डोरो बांधनो है के, मतलब धागा को बांधो ने, कई को बांधो, रक्षा को बंधन है तो के। राखी ने महंगी ने ऐसी कई करे, डोरो बांधना आपणे। वा वारी बात नी कही रो मु, आपके जमे जसी लई जाओ, पर न्यू कही रो मु के न्यू। वाई दई दो थी ऊपर गुच्छा वारी, 50 कोनी, उनका 20 रुपया दूंगा मु। अने गुच्छा का देनी वे तो दई दो थी। थी हमजो आज रक्षाबंधन है। कई बातां कर रा यार, 20 रुपया में आवेगी या क्या? 20 रुपया में ई साइड में पड़ी आगा बॉर्डर की फुंदा वारी, ले जाओ 20 रुपया में। कारे दादा, सामान लई लियो कई? क्या लियो रे? हाल तो लई रो मु, यो मानी नी रियो, दई नी रियो सही भाव में। ले तू पाछे आ, मने आवा दे आगे, मने भाव राव करवा दे। लो दो नी, दो नी पटिका। कई बातां कही दे यार थी, हैं? पटिका को कई भाव राव करे रे, एक मुर्गा छाप की थैली दे दो ने एक गंगा जमुना की थैली दे दो। ने वी कई नाम भुआजी आई है, जो वी कई नाम वी पटिका की, ई फूलझड़्या है कोनी, हाँ, वी दई दो एक। कारे वेंडा, पटिका क्या चाहिए आपणे? आपणे तो ये चाहिए नी, राखी। राखी चाहिए आपणे तो। आज राखी है, दिवाली थोड़ी की पटिका फोड़े। आज तो राखी है। ओ हाँ, भूली गयो यार, राख्या दई दो आछी। दो नी, ये दई दो, ये ऊपर लटकी री फुंदा, ये कई नाम, डोरा वारी ने, ये हेटा हीरा वारी ने पड़ी, दई दो। अरे देवा में पूरी दुकान दई दूँ मु, थाके मन में जैसी राखी लई जाओ, जैसे सामान लई जाओ। पर भाव राव देखो नी, ये तो कही रहा कि 50 रुपया की राखी का ये कही रहा 20 रुपया दूँ, असो थोड़ी वे कई। अरे हाँ यार, या बात तो सही कही रहा यार, 50 रुपया का राखी का तू 20 रुपया दई रो, थोड़ी चालेगी। क्वालिटी देख राखी की, कति मस्त। अरे कोनी रे कोनी, कई करे रे? मने सब मालम है, मु पेला सब राखे था, लायो थाको पेला, सब जाणे मु कितरू कई राख्या है ने। लो काकसा, लेनी वे तो लो थाके, गराकी की टेम पे थी टेम खोटी मत करो। अबार सीजन को टेम है। ने थाके 20 रुपया वाई जमी री वे तो 20 रुपया को यो पत्तो लई जाओ। कमाड़ा के बांध दीजो ने, ये बॉर्डर वारो यो। ने थाके बांध लीजो ने, भगवान के बांध लीजो ने। सब बढ़िया रहेगा, मस्त बॉर्डर वारो, पुराना जमाना को मस्त है, 20 रुपया में गादी वारो, मस्त लई जाओ, दीदो। वा लाओ, थाके गराकी को टेम है, दई दो थी, या बॉर्डर वाली दई दो, दई दो।